तला एकदम खुसी तजी ताङ्जी तिनी ह्राङनीला गुङरी है। ङादेन छ्‌याम छार कबुल तामाङ बाइबल मुला। हुन्छ, परमेश्वरलाई धेरै धन्यवाद। आज हामी यो हप्तामा धेरै, हामी अस्ति 2 गतेदेखि लगभग हिजो अस्तिको दिनसम्म हामी क्रिसमस प्रोग्राममा व्यस्त भएको कारणले गर्दा अस्तिको हप्तामा म आउन पाएन। एकदम माफ गर्नुहोला। आज तपाईँहरूको बिचमा आउने मौका हामीले पाएको छौँ। परमेश्वरलाई धेरै धन्यवाद। अनि यो समयमा है, तपाईँहरूलाई ढिलै भए पनि फेरि क्रिसमसला ज्याबा ढन्बा भिबा ङाला सेम खजी अनि छार दिङ 2023लाएनोन ह्राङनीदा लानान लानान ज्याबा ढन्बा मुला। ह्राङनी बेनादन परमेश्वर मोलमदोन स्‍युगै। ह्राङनीला गुङरी ङा तिनी यागरगी वचन खण्ड बस्‍या मुला। फिलिप्पीला किताब, फिलिप्पी 3 अध्यायला 12 हेन्से य्‍हाङ 14 पदधोना य्‍हाङ पढ्लसी तिनीला वचन य्‍हाङसे च्‍यागे है। साँच्‍चिन तिनीला वचन चा मुला। य्‍हाङसे खाइह्रङ्बा दौड, खाइह्रङ्बा दौडरी भ्रबान मुला, खाइह्रङ्बा ग्‍यामरी भ्रबान मुला, य्‍हाङला लक्ष्य तिग हिन्‍ना भिबा विषयरी ङाइ ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला चु छोन्‍बो वचन थेःना लइ म्‍हन्‍जी। अनि चुरी य्‍हाङला गुङरी छार कबुल तामाङ बाइबल मुला, आरे भिसम ह्राङनीसे नेपाली बाइबल च्‍याबारी खम्‍सेल मुला। ङाइ ह्राङनीला लागिरी तामाङ ग्‍योइरी ङाइ सरसर्ती पाङ्सी जिन्‍ना लइ। अनि याङ्तोःबा स्‍हे याङ्बाला लागिरी भङ लउ भिसी य्‍हाङ शीर्षक मुला तामाङ ग्‍योइरी चा। चुरी 12री चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला, ङाइ जम्‍मान ताम याङ्सी पूरान पाको म्‍हि दोबा मुला भिसी पाङ्‌बारी छ्‌याइबा आहिन, तर चु जम्‍मान ताम याङ्बाला लागिरी ङाइ अझ भङ लबान मुला। तिग्‍दा भिसम ख्रीष्‍ट येशूसे चुलान लागिरी ङादा ङाच्‍छान धम्‍बा मुला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, चु जम्‍मान तामगदे याङ्सी जिन्‍जी भिसी ङाइ म्‍हन्‍बा आरे, तर गे गिक चा ङाइ लबान मुला। थे गे चा तिग हिन्‍ना भिसम ङाच्‍छाला तामगदेदा म्‍लेःसी लिच्‍छाला तामगदेदा जे च्‍यासी ङा भ्रबान मुला। परमेश्‍वरसे ख्रीष्‍ट येशूग्‍याम जुकजुकधोनाला जुनी पिन्‍बारी ङादा ङ्‌योइबा हिन्‍ना। स्‍वर्गला चु इनाम याङ्बाला लागिरी ङाइ भङ लबान मुला। आमेन। हालेलुया। परमेश्‍वरला वचन थेःना लबाला लागिरी ह्राङनी बेनादन परमेश्‍वरसे मोलमदोन स्‍युगै, ङादाएनोन मोलमदोन स्‍युगै। परमेश्‍वरसे धन्यवाद। ह्राङनीला गुङरी ङाइ फिलिप्पी 3 अध्यायला 12 हेन्से 4 पदरी ङाइ पढब लजी। चु नेपालीरी च्‍याजी भिसम पावल प्रेरितसे फिलिप्पीरी मुबा प्रभु येशू ख्रीष्‍टला चेलागदे, येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लबागदेला लागिरी उत्साहदेन आँट पिन्‍बा लागिरी चु वचन भ्रिबा मुला है। चुरी च्‍याजी भिसम पावलसे तिग पाङ्मुला भिसम, ङाइ जम्‍मान ताम याङ्सी जिन्‍जी भिसी ह्राङनीदा पाङ्‌बार छ्‌याइबा चा आहिन, तर ङा परिपक्‍व तबा तर्फ ङा भ्रबान मुला। ङाइ याङ्बा तोःबा स्‍हे चा ङा याङ्बा लागिरी ङा भ्रबान मुला भिसी चुरी पावलसे भ्रिबा मुला। तिनी चु वचन, तिनी वचन सन्‍स्‍युबा जम्‍मान तामाङ य्‍हुलबा लागिरी, अनि जम्‍मान य्‍हुलला म्‍हिगदेला लागिरी चु वचन छोन्‍बो मुला। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन बाइबल धर्मशास्‍त्र चा परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍माला प्रेरणारी भ्रिबा हिन्‍ना। आमेन। एकदम ताङ्तोःबा ताम तिग मुला भिसम, चुरी पावलसे तिग पाङ्मुला भिसम, परमेश्‍वरला प्रेरणा आत्‍माला रोग्‍यामसे चु ताम तिग पाङ्मुला भिसम, है, पावल चा प्रचारक लबाला लागिर, के अरे, परमेश्‍वरसे धम्‍बा हिन्‍ना। परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍साला समाचार थेःना लबाला लागिर धम्‍बा हिन्‍ना। परमेश्‍वरला राज्‍यला समाचार भोर्बाला लागिर, थेःना लबाला लागिरी अनि य्‍हुल य्‍हुलला म्‍हिगदेदा भोर्बाला लागिर धम्‍बा हिन्‍ना। परिपक्‍का तसी परमेश्‍वर येशू ख्रीष्‍टसेन धम्‍बा म्‍हि हिन्‍ना। तसैपुनि पावलसे चुर तिग पाङ्बा भिसम, जम्‍मान स्‍हे ङाइ याङ्सी ङा पाको म्‍हि दोजी, ङाइ सेजी भिसी थे घमण्‍ड लबा आरे। है, अनि चु जम्‍मान ताम याङ्बा लागिर चा ङाइ भङ लबान मुला। हालेलुया। पावलसे कोसिस लबान मुला कि तिनी जम्‍मान ताम याङ्बा लागिर चा भङ लबान मुला भिबा ताम चा पावलसे पाङ्बान मुला। तिनी य्‍हाङ विश्‍वासीगदे, य्‍हाङसे प्रभु येशूदा तेन्‍बागदे, येशू ख्रीष्‍टरी मुबागसे य्‍हाङ तिग लक्ष्य लागिरी, तिग याङ्बा लागिर चा य्‍हाङ छ्‌योङ्बान मुला तिनी? य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङला दौड, जम्‍बुलिङरी य्‍हाङसे तिनी दुःख लबा, चबा, अनि थुङ्बा, सुर्ता लबा, धन्‍दा लबा, है, विभिन्न खालला य्‍हाङला जीवन बिताब तबान मुला, तर य्‍हाङला लक्ष्य चा तिग हिन्‍ना? य्‍हाङ धोतोःबा ग्‍ला चा खालङ हिन्‍ना? तिनीला वचनसे पाङ्बा ताम, छेबा ताम चा चु हिन्‍ना। चुरी पावलसे पाङ्बान मुला, चु जम्‍मान तामगदे ङाइ याङ्जी भिसी ज्‍योज्‍यो आले नानागदे, ङाइ एकदम याङ्सी जिन्‍जी, ङाइ जम्‍मान ताम था तजी भिसी पावलसे पाङ्बा आरे। तर ङाइ गे गिक चा लला, तिग गे हिन्‍ना भिसम ङाइ ङाच्‍छाला तामगदे म्‍लेःसी लिच्‍छाला तामदा ङाइ है च्‍यासी भ्रला। अनि चु विषयले तामाङरी चा ङाच्‍छाला तामगदे चा म्‍लेःसी लिच्‍छाला तामगदे भिमुला, तर नेपालीरी चा पछाडिला तामगदे ख्लासी ङाइ अगाडिला ताम भिमुला। है, तर वास्तवरी चु तामला चु वचनला अर्थ चु तामाङरी पाङ्‌बार छ्‌याइबा चा ङाच्‍छाला तामगदे चा य्‍हाङदा कोल्‍ना लबा विगतला तामगदे, निसी जिन्‍बा तामगदे आहिन। है, पावलला जीवनरी च्‍याजी भिसम, प्रेरित 2 अध्यायला य्‍हाङसे, के अरे, प्रेरित 9 अध्याय भन्दा ङाच्‍छा च्‍याजी भिसम पावल भिबा म्‍हिसे चा, है, थेसे जम्‍बुलिङला थे धुइरी मुबा ख्रीष्‍टियनगदेदा, येशू ख्रीष्‍टदा तेन्‍बागदेदा, येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लबागदेदा नाश लबाला लागिरी, है, थे बेलाला उच्‍च स्तरीय राजकीय घरानाला सिफारिस याङ्सी म्‍हिदा साइबारी भ्रबा, अनि रेम्‍बोकोलागदे चा चुङ्सी बासी, है, साइबा, युङबासे साइबा थे अधिकारगदे याङ्मुबा, है, ख्रीष्‍टियनगदेदा नाश तबा, नाश लबा थे अधिकार याङ्मुबा थेसे सिगो। य्‍हाङसे म्राङ च्‍याजी भिसम, है, पावलसे गाते ग्‍लारी पाङ्मुला, ङाइ चा मण्‍डलीदा एकदम सतावट पिन्‍बा, मण्‍डलीदा ङाइ तोबा ग्‍याङ्बा लजी, ङाह्रङ्बा पापी, ङाह्रङ्बा गेदा आखेल्‍बा नइबा म्‍हि भिसी पाङ्‌मुला पावलसे ह्राङसे ह्राङदान सिगो। अनि चु तामग्‍यामसे था तला है। पावल कति चा आज्‍याबा म्‍हि हिन्‍ना ङाच्‍छा भिबा तामगदे। थे कारणसे लमा चुरी चा य्‍हाङला तामाङरी चा लेबाङ भिसम ङाला ङाच्‍छाला भिजा दाते मुबा चु ङाच्‍छापट्टि थान्‍बा ताम भन्‍दा थेला जीवनरी तबा ङाच्‍छा लबा थेसे लबा नइबा गेगदे, थेला पापगदे, थेला आज्‍याबा तामगदे, थेसे लबा जम्‍मान खालला नोङ्सी निबा तामगदे चा परमेश्‍वरला राज्‍यला लागिरी चा चु जम्‍मान खेरो ताम हिन्‍ना। दारेम चु तामगदे ङाइ म्‍लेःसी ङाला ङाच्‍छा मुबा येशू ख्रीष्‍टदा चा ढन्‍सी, येशू ख्रीष्‍टला वचन चा ङाइ तेन्‍सी ङा भ्रला भिसी चा पावलसे चुरी सुङ्बा मुला। अनि पावलसे चुरी पाङ्‌बान मुला। थेतबाला म्‍हेल तबान पाङ्‌मुला। ङाच्‍छा धिनरी तबागदे, तिला निबा धिनरी तबागदे, चु ङाच्‍छाला धुइरी तबा जम्‍मान तामगदे चा ङाइ ख्‍लासी दारेम चा ङाला जीवनरी लिच्‍छा छार जुनी परमेश्‍वर पिन्‍जी। है, परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन। अनि पहिलो कोरिन्थी, के अरे, दोस्रो कोरिन्थी 5:17री भ्रिबा मुला, खालै म्‍हि ख्रीष्‍टरी मुला भिसम थे चा छार हिन्‍ना, च्‍यागो, पुरानो ताम म्‍हासी निबा मुला, छार ताम खसी जिन्‍बा मुला। पावलला जीवनरी जब येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम जम्‍गा भेट तजी, तब थेला जीवनरी एकाएक परिवर्तन तजी। एकाएक थेला जीवन चा परिवर्तन तसी परमेश्‍वरला आत्‍मासे पाङ्बा अन्‍छार भ्रजी। हालेलुया। थे कारणले पावलसे चुरी तिग पाङ्‌मुला भिसम, ङादा परमेश्‍वरसे धम्‍बा धुइरी ङाइ ङाच्‍छाला जीवनरी लबा जम्‍मान तामगदेदा म्‍लेःसी दारेम स्‍वर्गला इनामला लागिरी, परमेश्‍वरला राज्‍यला लागिरी, परमेश्‍वरला महिमाला लागिरी ङाइ गे लला भिसी पावलसे चु जोरदार पाङ्‌बान मुला सिगो। तिनी य्‍हाङ प्रभुरी विश्‍वास लबा म्‍हिगदे, तिनी य्‍हाङला चा लक्ष्य तिग हिन्‍ना? है, य्‍हाङसे तिनी निर्णय लतोःमुला। तिनी य्‍हाङसे था ततोःमुला, य्‍हाङला दारेमला लक्ष्य, दारेमला य्‍हाङला भ्रतोःबा ग्‍यालाम तिग हिन्‍ना? य्‍हाङला ग्‍याम पोजी कि आपोजी? य्‍हाङला सेम पोजी कि आपोजी? य्‍हाङला विचार पोजी कि आपोजी? चु ताम चा य्‍हाङसे था ततोःला। पावलसे थेतसी पाङ्‌बान मुला चुरी, ङाला ङाच्‍छाला जीवनरी तबा तामगदे ख्‍लासी दारेम चा ङाइ चा येशू ख्रीष्‍टला लिच्‍छा ङा भ्रला। येशू ख्रीष्‍टला वचन अन्‍छार भ्रला, थेला राज्‍यला लागिरी भ्रला भिसी चुरी सुङ्बान मुला। अनि थे चा तिग्‍दा भिमल बाली चुरी पाङ्‌मुला 14 पदरी परमेश्‍वरसे ख्रीष्‍ट येशूग्‍याम जुकजुकधोनाला जुनी पिन्‍बारी ङादा ङ्‌योइबा हिन्‍ना है। परमेश्‍वरसे तिनी य्‍हाङदा तिल्‍दा ङ्‌योइजी? अनि परमेश्‍वरला आराधना तिग्‍दा लतोःला भिमल बाली परमेश्‍वरसे चा य्‍हाङदा जुकजुकला जुनी अथवा खाइमै नाश आतबा जीवन जुनी, खाइमै आसिबा ल्‍हुइ पिन्‍बा लागिरी, जुनी पिन्‍बा लागिरी प्रभुसे धम्‍जी। अनि स्‍वर्गला चु इनाम याङ्बाला लागिरी ङाइ भङ लबान मुला। हालेलुया, हालेलुया। तिनी य्‍हाङसे चु जम्‍बुलिङरी चिसी, चु जम्‍बुलिङरी धन्‍छ्‌यासी तिग्‍ला लागिरी य्‍हाङसे भङ लबान मुला? तिग्‍ला लागिरी य्‍हाङसे दुःख लबान मुला? तिग्‍ला लागिरी य्‍हाङसे, है, घ्रेन घ्रेन सोच विचार, है, धनी दोबा सेम कि, है, ल्‍हानान धन सम्‍पत्ति स्‍होबा, ल्‍हानान दिमगदे स्‍होबा, जग्‍गागदे ग्‍लुबा, पैसा स्‍होबा, है, य्‍हाङ चा खालि थेला लिच्‍छा जे छ्‌योङ्बान मुला सिगो। तर पावलसे चा तिग पाङ्‌बान मुला भिसम, स्‍वर्गरी याङ्बा, स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी याङ्बा, सुन एकदम म्‍हार म्‍हुइला थे मुकुट याङ्बा लागिरी चा ङा तयार तबान मुला। थे इनाम चा जुकजुकधोना चिबा इनाम हिन्‍ना, जुनी जुनीधोना चिबा जीवन हिन्‍ना। नेपाली च्याजी भिसम अनन्तला है, अनन्त, खाइमै अन्त आतबा जीवन याङ्बाला लागिरी थे इनाम चाहिँ येशू ख्रीष्‍टसे पिन्‍ना भिसी चुरी परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङ पाङ्बा भिसम। अनि पावलला आशा, पावलला लक्ष्य, पावलला योजना चुनोन मुबा कि परमेश्‍वरला राज्‍यला लागिरी ङा छ्‌योङ्ला। हालेलुया। तिनी य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी तिगला लागिरी छ्‌योङ्बान मुला, तिगला लागिरी य्‍हाङ दुःख लबान मुला? चु ताम य्‍हाङसे जब परमेश्‍वरला वचनग्‍याम घोला, तब य्‍हाङला जीवन सार्थक तला, य्‍हाङला जीवन चाहिँ अर्थपूर्ण तला। सिगो, थेतबासेलमा तिनी चु जुम अनलाइन, फेसबुक अनलाइनग्‍याम जुमरी प्रत्यक्ष ह्राङनीसे सिबान मुला। अनलाइन जति जना म्‍हिसे दाते परमेश्‍वरला वचन सिबान मुला, परमेश्‍वरला वचनगदे सानबान मुला। सिगो, ह्राङनीला जीवन चा है, य्‍हाङला ल्‍हुइ चा तिगैनोन आहिन। तोल य्‍हाङसे ल्‍हानान वाइ कोजी, तिनी बिना न्‍हङगर बिना म्‍हिलुइला तिलाइ भर आरे है, बिबारी आखम सिधोबा चु दिन खालैदा था आरे है, ना तिनी ना न्‍हङगर था आरे, तर थे भन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङ स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी य्‍हुल्‍साला राज्‍यरी वाङ्बा ग्‍यालाम येशू चा ङोसेतोःला। हालेलुया। पावलसे चु ताम सेसी, पावल भिबा म्‍हिसे चु ताम चा परमेश्‍वरला आत्‍माग्‍याम था याङ्सी तिनी थे जुनीरी भ्रबारी तयार तबान मुला। थे ग्‍याम चुङ्सी अनि स्‍वर्गला थे इनाम याङ्बा लागिरी तयार तबान मुला। तिनी य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङला सेवकाई, य्‍हाङला योजना चा स्‍वर्ग य्‍हुलरी निबा हिन्‍ना। आमेन। तिनी चु जम्‍बुलिङरी सोबा लागिरी, चु जम्‍बुलिङरी चिबा लागिरी य्‍हाङला लक्ष्यदेन उद्देश्य चा चुनोन हिन्‍ना। चु पावलसे पाङ्मुला, म लक्ष्यतिर अगाडि बढ्ने छु है। ख्रीष्‍ट येशूले तपाईँ र मेरो अगाडि राखिदिनु भएको त्यो निशानालाई म टार्गेट गरेर त्यो निशानासम्म पुग्नलाई म दौडिन्छु भिसी पावलसे चुरी पाङ्‌बान मुला। सिगो, थे कारणसे लमा तिनी य्‍हाङला हरेकला विश्वास, हरेकसे लबा विश्वास चा चु ततोःला कि परिपक्का स्वर्गरी इनाम याङ्बा खाला ततोःला। आमेन। अनि प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बान मुला, लुका 9 अध्यायला 62 पट्टि च्याजी भिसम, मे मोइबा धुइरी लिच्‍छापट्टि दोःबा म्‍हि चा परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍साला योग्‍यला आत, अथवा परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍साला गे आखेल्‍बा तला, अनि प्रभुला य्‍हुल्‍साला वाङ्बारी आखम भिसी पाङ्मुला। है, परमेश्‍वरला त्यो, है, वचन लुका 9 अध्यायला, है, 62 पद च्याजी भिसम, हैन? हलो समाउने मान्छे जब पछाडि फर्किन्छ नि, त्यो व्यक्ति चाहिँ परमेश्वरको राज्यको योग्यको हुने छैन भनेर प्रभु येशूले पनि भन्नुभएको छ। आज तपाईँ र मलाई किन बोलाउनु भयो परमेश्वरले र किन चुन्नु भयो, त्यो कुरो चाहिँ बुझेर जब हामी जुन बाटोमा लाग्छौँ नि, त्यो बाटोबाट चाहिँ पछाडि फर्क्यौँ भनेदेखिलाई परमेश्वरको राज्यको योग्य चाहिँ हामी हुँदैन भनेर प्रभु येशूले पनि भन्नुभएको छ। त्यस कारणले थेतबालामा य्‍हाङला जीवन चा येशू ख्रीष्‍टला य्‍हुल्‍सा स्‍याप्‍सी दाबे संसारपट्टि दोःजी भिसम, य्‍हाङला लक्ष्य चा संसाररीन दाबे धनी दोबा, है, चु भिबा मतलब दाबेनोन ङाइ धन सम्‍पत्ति आतो, चा आतो, थुङ आतो, दिम आतो भिबा चा आहिन है। दाबे चुरी ङ्‌यान स्‍युबा ज्‍योज्‍याले नानागदेसे य्‍हाङसे गलत घोबारी आत। सत्य परमेश्‍वरला वचन अनुसार भ्रतोःला य्‍हाङ, य्‍हाङदा जम्‍बुलिङरी मुबा धुइरीन परमेश्‍वरसे स्‍वर्गला य्‍हुलला लागिरी धम्‍बा हिन्‍ना। य्‍हाङला जीवन चा येशू ख्रीष्‍टदेन छुम्‍बा मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरदेन छ्‌याम लुकअप तबा मुला। थे कारणसे लमा प्रभु येशूसेनोन पाङ्जी, मे मोइबा म्‍हि, जब मे मोइबा, मोइबान निबा म्‍हि चा पछाडि दोःजी भिसम, थे म्‍हि चा स्‍वर्गला योग्यला आत, स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी वाङ्बा योग्यला आत भिसी पाङ्मुला प्रभु येशूसे। थे कारण लमा तिनी य्‍हाङला जीवन प्रभु येशूदा स्‍याप्‍तासी स्‍वर्गरी निबा ग्‍यालाम चुङ्सी पछाडि दोःबारी आतनी। हालेलुया। य्‍हाङ स्‍वर्गपट्टि धोतोःला। स्‍वर्गला निशाना येशूसे थान्‍बा ग्‍यामपट्टि य्‍हाङ भ्रतोःला। परमेश्‍वरदा ल्‍हानान धन्‍यवाद तगै। ह्राङनीला गुङरी ङाइ तिनी चु भाषण घ्रेन घ्रेन आलना प्रभुला वचनसे पाङ्बा ताम जे किन ङाइ पाङ्बारी तयार तबान मुला। आमेन। य्‍हाङ जुन जुन ग्‍लारी ह्राङ परमेश्‍वरला वचन सान्‍स्‍यु मुला, वचन ङ्‌यान ङ्‌यान गदे भेनातन ङाइ चु अनुरोध चु सल्लाह ङाइ तिग पिन्‍ना, उत्साह तिग पिन्‍ना भिसम तिनी य्‍हाङ येशूसे धम्‍बागदे हिन्‍ना। हालेलुया। अनि प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे अनि यूहन्‍नाला पुस्तकरी प्रभु येशूसे सुङ्बान मुला, एनीगदेसे ङादा आधम्‍नी, ङाइ एदा धम्‍जी। थेतबासेलमा एनीगदे निउ, अनि फल फलाब लउ, अथवा रो रोगो, अथवा एन्‍नो जीवनग्‍याम परमेश्‍वरला राज्‍यरी म्‍हिगदे बगउ, परमेश्‍वरला महिमाला लागिरी म्‍हिगदे बगउ भिसी परमेश्‍वरसे सुङ्बा मुला। हालेलुया। य्‍हाङला लक्ष्यदेन योजना चा चु हिन्‍ना। जब ह्राङसे यागरगी म्‍हिदा सुसमाचार सुनब लला, तब ह्राङला इनाम चा घ्रेन तबान निला, मुकुट घ्रेन तबान निला। थे कारणसे लमा तिनी परमेश्‍वरसे पावलग्‍याम, परमेश्‍वरसे आत्‍माग्‍याम भ्रिबा, के अरे, परमेश्‍वरला वचन फिलिपीरी पावलसे सुङ्बा ताम चु हिन्‍ना, ङाला जम्‍मान ताम ङाइ परिपक्‍का याङ्सी जिन्‍जी, ङाइ जम्‍मान ताम ङादा छ्‌योजी है, दारेम ङादा तिगै आतोः, ङा पक्‍का तजी भिसी ङाइ एनीगदेदा आपाङ्, तर ङाइ गे गिक चा तिग लला भिसम ङा परिपक्‍का तर्फ ङा भ्रबान निला। हालेलुया। ओदासी ङाइ स्‍वर्गरी याङ्बा जुकजुकला जुनीला थे इनाम याङ्बारी चा ङाइ भङ लबान मुला। हालेलुया। तिनी प्रत्येक विश्‍वासीगदे, प्रत्येक जनसे स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी थे य्‍हाङ आनितेधोना, स्‍वर्गरी याङ्तोःबा इनाम आयाङ्तेधोना य्‍हाङसे भङ लसीन चितोःला। हालेलुया। चु जम्‍बुलिङरी तिमा य्‍हाङदा दुःख तला, पैसाला अभाव तला, रोग खला, बेथा खला, अनि येशूदा विश्‍वास लजी भिदेमा म्‍हिगदे आसि भिसी पाङ्‌मुला म्‍हिगदेसे, तर म्‍हि सिला, शरीर सिला, आत्मा चा स्‍वर्गरी निला। आमेन। हालेलुया। स्‍वर्गरी निबा थे जुनी याङ्बा लागिरी, स्‍वर्गरी निबा थे इनाम याङ्बा लागिरी तिनी य्‍हाङ जम्‍मान तयार तसी परमेश्‍वरदा मोइको लाइ य्‍हाङला तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदेदा चुनोन बचनग्‍यामसे उत्साह पिन्‍गे। थे ग्‍यालाम चा येशू चेखेन हिन्‍ना। थे इनामदेन मुकुट पिन्‍बा चा येशू प्रभु चेखेन हिन्‍ना। पावलसे थेनोन इनामदा भ्रान्‍सी दुःख लसी सुसमाचार प्रचार लबान गे लजी। तिनी य्‍हाङसेनोन चुनोन लतोःला। तिनी य्‍हाङला जीवनरीनोन चुनोन उत्साह याङ्सी य्‍हाङला लक्ष्यदेन य्‍हाङ भ्रबा ग्‍यालाम, येशूसे ङुन्‍बा ग्‍यालाम, येशूसे पिन्‍बा ताम, थेसे सुङ्बा अन्‍छार य्‍हाङ भ्रजी भिसम अवश्य य्‍हाङसेनोन स्‍वर्गरी थे इनाम, थे मुकुट य्‍हाङसेला मुला भिबा ङाला बिन्‍ती मुला। ह्राङनी बेनादन प्रभुसे मोलम दोन्‍गै। ताला परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद। म अलिकति नेपालीमा केही कुराहरू म बताउन चाहेँ। आजको सारांशमा नेपालीमा बताउन चाहन्छु। म नेपालीबाट पनि यो वचन पढ्ने मात्र गर्छु है त, म धेरै बोल्दिनँ है। यहाँ फिलिप्पी 3 अध्यायको 12 देखि यसरी लेखेको छ, मैले यी सबै अघिबाटै प्राप्त गरिसकेको छु अथवा म अघिबाटै सिद्ध भइसकेको छु भनेर त होइन, तर यी कुराहरूलाई पक्रनाको निम्ति म अघि बढिरहेको छु, जुन कुराको निम्ति ख्रीष्‍टले मलाई पक्राउनुभयो अथवा चुन्नुभयो। भाइ हो, मैले यी सबै पक्रिसकेको छु भन्ने म ठान्दिनँ, तर म एउटा काम गर्दछु कि पछाडिका कुराहरू बिर्सेर अगाडिका कुरातिर म जोडसँग लम्कँदै ख्रीष्‍ट येशूमा परमेश्‍वरको स्‍वर्गीय बोलावटमा पाइने पुरस्‍कारको निम्ति स्‍वर्गीय निशानातिर जोडसँग अघि बढ्दछु। हालेलुया। आज तपाईँ र मेरो जीवन, आज तपाईँ र मेरो सेवकाई, यो संसारमा परमेश्‍वरले किन चुन्नुभयो र किन छान्नुभयो भन्ने कुरा यो भित्र हामी प्राप्त गर्न, थाहा पाउन सक्छौँ। पावलले यी कुरा चाहिँ हामीलाई उत्साहका साथ, उत्साह दिनको लागि, हामीलाई चेतावनी दिनको लागि यो वचन लेखेको छ। अनि साँच्चै नै आज तपाईँ र मेरो बोलावट, तपाईँ र मेरो दौड चाहिँ के हो, त्यो कुरो चाहिँ हामीले बुझ्नुपर्दछ। अनि पावलले भन्दछ, सबै कुरा मैले पक्रिसकेँ, सबै कुरा पाइसकेँ भनेर म भन्दिनँ, तर म एउटै काम गर्छु, ख्रीष्‍ट येशूको निशानातिर, क्रुसको निशानातिर म दौडिनेछु, किनभने स्वर्गीय स्थानमा पाउने, त्यो बोलावटमा पाउने इनामको लागि म काम गर्नेछु। आज साँच्चै नै प्रभु येशूमा विश्वास गर्ने प्रत्येक मानिसहरू, प्रत्येक जातिहरू, प्रत्येक भाषाका मानिसहरू, तपाईँ र मेरो लक्ष्य र योजना चाहिँ यही हुनपर्छ कि परमेश्वरले तपाईँ र मलाई दिनुभएको जिम्मेवारी, सुसमाचार प्रचारको जिम्मेवारी, परमेश्वरको वचनमा विश्वासयोग्य भएर उहाँसँग जिउनु, उहाँसँग रमाउनु, उहाँको आराधना गर्नु चाहिँ तपाईँ र मेरो जिम्मेवारी हो। त्यो कुरा चाहिँ परमेश्वरले तपाईँ र मलाई दिनुभएको छ। अनि यो कुरालाई बुझ्दै हामी साँच्चै नै पावल जस्तै हाम्रो लक्ष्य र निशानालाई टार्गेट राखेर निशानातर्फ दौडिने विश्वासी रहौँ। अनि यसरी नै हामी अगाडि बढौँ। संसारको झिना मसिना कुरामा है अल्झिएर है आत्तिएर बस्ने होइन। अब हामी स्वर्गीय राज्यमा, स्वर्गीय स्थानमा पाउने, बोलावटमा पाउने त्यो इनामको लागि, त्यो शक्तिशाली मुकुटको लागि, कहिल्यै नमासिने अनन्त जीवनसम्म रहने इनामको लागि चाहिँ, त्यो पुरस्कारको लागि हामी अब दौडिँदैछौँ। त्यो पुरस्कार पाउने लक्ष्य राखेर अब हामी दौडिनुपर्छ, अब हामी अगाडि बढ्नुपर्छ। यो वचनले हामीलाई यही उत्साह दिँदछ। परमेश्वरलाई धेरै धन्यवाद भएको होस्। साँच्चै नै प्रत्येकलाई परमेश्वरले आशीर्वाद दिनुभएको होस्। आजको वचनको लक्ष्य नै यो हो कि तपाईँ र मेरो लक्ष्य चाहिँ स्वर्गीय राज्यमा पाउने त्यो पुरस्कार पाउने तरिकाले दौडिनु। हालेलुया। यो आज धेरै मानिसहरू संसारमा खेलाडीहरू, अस्ति भर्खर वर्ल्ड कप सकिएको छ, होइन? त्यो एउटा संसारको इनाम, त्यो कप है, त्यो इनाम पाउन लागि मान्छेहरू कति खर्च गरेर दौडिन्छौँ, दगुर्छन् है, दिनरात अभ्यास गर्छन्। आज तपाईँ र मैले स्वर्गीय स्थानमा प्रभु येशूले तयार गर्नुभएको इनाम र मुकुट पाउने योग्यले त्यो तरिकाले हामी दौडौँ, त्यो तरिकाले अगाडि बढौँ, त्यो तरिकाले हामी एक अर्कामा उत्साह दिउँ, प्रार्थना गरौँ। परमेश्वरलाई धन्यवाद, सबैलाई परमेश्वरले आशीर्वाद दिनुभएको होस्। हुन्छ, आजको वचनलाई म यहीँ राख्दै आजको सेवा सङ्गतिमा जतिजना सहभागी हुनुभएको छ, तपाईँ सबैलाई म हृदयदेखि स्वागत तथा धन्यवाद दिन चाहन्छु। परमेश्वरलाई धेरै महिमा भएको होस्। अनि यो समयमा हाम्रो बिचमा कोही नयाँ हुनुहुन्छ भनेदेखि हामी तपाईँलाई स्वागत गर्नेछौँ। जय मसीह सबलाई। अरू कोही नयाँ, आज कोही नयाँ हुनुहुन्छ? साउन्ड अगाडि बढाउनुहोस् त, प्राविधिकज्यू। जय मसीह, जय मसीह। लासो फ्याफुल्ला जम्मादा। य्‍हाङला गुङरी खालै छार मुस्‍युसम, ह्राङनीला प्रार्थना विषय मुस्‍युजी भिसम थान्‍स्‍युगो, य्‍हाङ प्रार्थना लइ। हुन्छ, तपाईँहरूको बिच, के अरे, हाम्रो यो जुम सेवामा आज मात्र जोड्नुभएको कोही नयाँ हुनुहुन्छ भनेदेखिलाई हामी तपाईँलाई स्वागत गर्नेछौँ र तपाईँहरूको केही प्रार्थनाको विषयहरू छ भनेदेखिलाई तपाईँले भन्न सक्नुहुन्छ, राख्न सक्नुहुन्छ। हामी एकैसाथ हामी प्रार्थना गर्नेछौँ। आमेन, आमेन, आमेन। जय मसीह नाना, जय मसीह हर्क तामाङ। धन्यवाद, धन्यवाद। ताला य्‍हाङला चुरी नान्‍सी प्रार्थना अनुरोध लबान मुला, हर्क बहादुर तामाङ लागि प्रार्थनाला विषयगदे थान्‍बान मुला। साँच्‍चिन य्‍हाङला वचन, य्‍हाङला ह्राङलान गेरी य्‍हाङ प्रभुला आराधना लबा, प्रार्थना लबा य्‍हाङ लोप्‍बानी भिसम एकदम ज्‍यानसी गोहाम सेल मुला। धन्यवाद। अरू खालै मुस्युला? जम्मान त ज्यबा मुला। हालेलुया। तला य्हाङ, दोल्ला। रुत पाख्रेन तामाङ, ह्राङनीसे तिगै थान्बान मुला? प्रार्थना विषय मिन। जय मसीह हजुर, जय मसीह। ओछ्यान। दान चारो चारो ताबर तिजीका जम खै हस्पिटल सीगा बिना बिना। होते कौन तीन चार महिनारी सेन सी थी। किलाइमा ग्याप झिन्जी, एक दिन लान्दे। ङारा चारो ङम टिक टाइट टाइट होते कौन। ते गे नै झिन्जी ध्यान चाहो खाबा, क्राङ्गिबा, चाबा गिक नै पजता रा पिन्बा जम। ल। हस्पिटल निमा निमा मान दुगु सोसी चाम चाम तिलामा ओइ मखनु। आइ, आइ त हर जरी दिमरिन सेवा मम्मा पास्टर आपला दिमरिन जम। पास्टर आपला तोरन चिगे आमा बिमा जम। आबेन ताला ताला। य्हाङला माम चु रुत पाख्रेन मामला लागिरी। ल्हाना ल्हाना धन्यवाद, ह्राङला स्वागत, एकदम धन्यवाद मुला। अनि जय मसीह। दादी चाहिँ हिना चिबा। ताला। य्हाङला मामला लागिरी य्हाङ विशेष प्रार्थना लई। अनि छाउ हबा, जिउ सुकाबा, थोप सुकाबा, जम्मान येशूला मिनरी माबा य्हाङ घोषणा लई। हालेलुया। ल। हालेलुया। अरू कोही तिग सुङस्यु कि य्हाङला धर्म य्हाङ प्रार्थना लई। ढिक्सी प्रार्थना लई। य्हाङला चु तामाङ सेवा लागि ह्राङनी बेनन ढिक्सी प्रार्थना लस्युगो, निरन्तरता ङाच्छा बढब तबारी, निरन्तरता परमेश्वरला सेवारी ङाच्छा बढब तबारी र प्रत्येक तामाङ गुङनी परमेश्वरला छोन्बो वचन धोना लबा लागिरी य्हाङ बेनन ढिक्सी प्रार्थना लई, फेप्गौ। य्हाङ चु धुइरी प्रार्थना लबान अन्तिम लई। य्हाङला गुङनी पास्टर रमेश तामाङ ज्योज्यो मुला। ह्राङसे तिनीला अन्तिम प्रार्थना लस्युगो भिबा ङाला बिन्ती मुला। जम्मान विषयगदा ढन्सी ह्राङसे लस्युगो, जिन्ना लस्युगो। धन्यवाद। जय मसीह। आमेन, आमेन, आमेन। य्हाङला प्रभु अन्धकाररी तोप तोपरी चाहिँ नि मासी तिनीला सेवाला क्वायर ग्रुपदा परमेश्वरसे मोलम दोसीगो। अनि तिनीला ह्राङला छन्दो वचन दोसीबा पोला सिबा पास्टर आबादान ह्राङ परमेश्वर